A tak jo tež było, my smy zastupili. A ja sym jo přednjesł, što ja chcu, a čohodla a tak dale. A da jo wón prajił, naja, denken Sie nicht, dass ein Gesetz alles entscheiden kann. Der Alteigentümer hat so viele Jahre auf seinen Grundbesitz verzichten müssen. Das nehmen wir ihm jetzt nicht weg. A tam smy my tak pušćene hodowali, bjez někajkoh rozsuda. A sym pon lěta dołho dyrbjał čakać, prjedy hač jen rozsud panje. A to jo zwisowało z tym, zo ten stary mějićel, also ten, no, to, ten wjac njebył, to su te dźěći byli wot nich, ale wšojedne, te su měli ležownosće tež w Drježdźanach. A w Drježdźanach su jara wjele rozsudow byli, tak zo to so dlěwiło a dołho trało, prjedy hač jo jow jen rozsud panył. A w Drježdźanach su wone prajili, hdyž pon wšo hromadźe so rozsudźi, nic jene po druhim abo što, to njeńdźe, a takle sym ja pon dyrbjał hač do, ja bych prajił, 85, 95 čakać, prjedy hač jo ten rozsud panył, komuž to słuša. A na kóncu jo rozsudźiło so tak, zo jo ta korčma wróćo šła, a ten gmejnski zarjad, ta chěža, ta ležownosć k tomu słušała, ta wostała pola gmejny, to, also to tak mjenowane statne było. A ta bróžnja, kotruž sym ja kupił, tam jo rěkało, zo ta wróćo dźo. A hdyž smy my pon notarisce to chcyli jednać, jen dźeń do toho jo ta notarka na mnje wołała a wona prajiła, Herr Walde, ich hab mir Ihre Unterlagen angesehen, Sie haben den falschen Gesprächspartner. A ja prajił, na, wie soll ich das jetzt verstehen? A pon mi wona to rozkładła, dla toho zo jo w tej mojej ležownosći gmejna měła něhdźe jenu kólničku, prjedy jemo za ten čas, a to wužiwała, to so mjenowało za te ratarjow jo Giftschuppen, štož su wone tam za te pola a tak ten jěd kładowali. A pozdźišo su wone měli hišće ten jedna abo dwě kólni z kolemi a tak dale. A dla toho jo ta bróžnja wostała pola gmejny. A pon sym ja móhł wězo to skónčnje wot gmejny kupić.